DNTT hasai sinais ne'ebé monta iha Palásiu Governu nia sorin karuk, la iha koordenasaun ho Polísia Tránzitu Rodoviária. Polísia Nasionál Timor-Leste, Diresaun Tránzitu Rodoviária, Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku Edukasaun Sívika, PNTL, Superintendente Asistente Domingos Sarmento Gama hateten, antes ne'e Diresaun Nasionál Transporte Terrestre monta ona sinais iha Palásiu Governu nia sorin karuk, atu nune'e transporte labele para iha área ne'ebá, maibé parte DNTT hasai fila fali sinais ne'e, tanba la iha koordenasaun ho Polísia Tránzitu Rodoviária. Nune'e Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku Edukasaun Sívika, PNTL, husu ba funsionáriu sira atu para transporte iha diresaun Palásiu Governu nia sorin karuk, tuir markasaun estasionamentu ne'ebé governu kria ona, atu nune'e labele hamosu engarrafamentu. Kona-ba sinais sira ne'ebé mak loka, sinais sira ne'e kompeténsia Diresaun Nasionál Transporte Terrestre nian. Bainhira kuandu estabelese sinais sira ne'ebá, ami bá hamutuk duni. Mas depois de sira estudu ida katak sira tenke hasai duni sinais pertense iha área de Palásiu Governu nia sorin mai leten i Parlamentu Nasionál nia liman loos, liman karuk. Estasionamentu ne'e, depois ita-nia parte DNTT bá hasai, i depois mak sira informa katak sinais sira hasai, maibé antes sira atu bá hasai, sein koordenasaun ami ladún hatene. Maibé, klaru, dala ruma fatin estasionamentu la iha, entaun ita-nia parte DNTT sira bá foti para fó espasu para halo estasionamentu. Maibé fatin sira estasionamentu ne'e mós tenke tuir regra. Iha ne'ebá estasionamentu nia fatin ne'e, kareta ka motór nia fatin iha ona. Entaun estasionamentu ne'e tuir mai markasaun sira ne'ebé mak iha. Labele halo estasionamentu ke iha ona estasionamentu, mai halo tan estasionamentu para atu hanesan double parking ne'e. Ne'e, entaun ita la fó espasu. I piór liután, sira balu bá halo estasionamentu iha hela trotoar be ema la'o ain nia fatin. I ita halo sweeping, ita foti nafatin, atuasaun nafatin. Para double ne'e, só balu, hanesan ita la konsege haree, ita la atua. Mas kuandu haree, atuasaun ne'e sempre la'o nafatin. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku Edukasaun Sívika, PNTL, ne'e mós husu nafatin ba motorista sira atu labele para iha trotoar leten, hodi fó espasu ba ema ne'ebé la'o ain. Se bainhira la kumpre, Polísia Tránzitu Rodoviária sei pasa multa tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003, kona-ba Kódigu Estrada iha artigu 76 ne'ebé iha. Juliana Maria, GMN.